Duargaon Trinongon Murong ukumlo, Ur pongkul ko sinyingké agom longé so, lonyiko bottépé ager tarungém lalíkka, ai kangkanko urka, ko banam kapadung, édé ngolu kébangé bínga kadung, nolu, silok longé so, ko ager tarungém lala silok kébang sém baru nan matung. Ronganodi Bangke Agom Kébangé bínga isapé. Ngolu lonyiko ager tarungém lala, sinyingké agom longé so ngolu patidung. Mélo ngoluké até-até ankam sunam lapurla létung. Supak ngolu aire, ankam sunam do biliam nam lusar 14 ko ngolu lalentung, lusar 14 dé ngolu PGP ME School lok, popoké poraíné Rutum Abu, Krishna Doley Sir ké bidung sunam kokki ngolu lusar 14 dé. 29 October lo bulu, míling kébang ko mangkam na kindung, aku kébang bapen gela anu kébang basa tungkunam ngolu kindung dokki, anu kébang do kapé kapé kébang dém basa tungkunam majog pan di malai. Ngolu Ronganodi Bangke Agom Kébang, sinyingsé lenbírik dítak 37 né agom kébang, sé Duargaon district, lala ager tarung, ngolu mim yumé sota rokke, 3-4 ghonta bokké míling kébang lula. Aku kébang baben gela, anu kébang. Édé anu sabaru, Ronganodi Bangke Agom Kébang, kébang bigang morden normal total itu. Kébang nébu ngolu, aku kébang di agom kébang, kébang nébu. Bigang ngolu, kébang nébu. Kébang lokké manggo tabbe sula kiné kébang lokké karo dopé, sékom goktungan édé majog lukan kéteya. Ngolu sinyingké agom longé sopé, Ronganodi Bangke Agom Kébang sok, agom longé kébang sokpé, kiné kébang lokké ngoluké ngai, kiné kébang lok kiné noro, kiné kébang lok agira jon, Rongbir Patir Sir mé.